Sorry. Ayos siya, babaw. Wala na ni Silis. Bro, may ano, diyan nga budlay, diyan nga dili masaktan lang. Oh. Happy birthday. Op. Kong, oh. Imo, di ka excited, no? Oo. Yan yung picture ni bro. Ha? Lagi mo kami lang. Eh lang, oh. Eh, sa puso mo. Ano siya dito, boss, 189? Pero basta na oras mo na ito, ano? Tanan, diol, pinggan. Pero basta lang, pero basta na oras mo. Pinggan? Hindi, ako talaga, tayo sila ganun. Ayun, yun, yun. Eh, mag-isa-isa ka, lumapit ka. Ayun. Ito, ano sila, ano sila? Kasi, Dito pinagano. Wala ka. Load ako lang kayo ng tupre. Sila sila mo. Katuon ko sa sangani, wala sa exam. Wala ko pa sila. Katuon ko sa sangani. Matawa sa pista, wala pa. Ano ka? Personally, ako sa iba. Ang tagal na sa kapanyakon, may ka na ba? Ay, okay. Asawa ni Ma'am. Correct.